Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten ciba. Tuni March ni 31, kum 2025, Tlawngkanikhat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu: Mindat peng ah ling a hnin bet. YMA in raltlan pawl hnenah ralrinnak an pe. Ralhrang in leitlun thuthang latu pawl an kham. Bomnak ru lo dingah KNU in leitlun ram hnenah zinzoinak tuah an fial. Donald Trump in Iran le Russia ralrinnak a pe ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat peng ah ling a hnin bet. Chin ramkulh Mindat peng sungah March ni 31, zinglam nai 4 le minit 52 tlukah ling hninnak a suak sal, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Mindat peng sungih um tualsung mi pakhat cun March ni 31, zinglam ah ling a hnin sal. Hi ling hninnak ruangah tualsung mipi lam mithi le hriamhma ngahtu cu kan um lo. Inn le lo siatmi a um le um lo cu fumfe zetin kan thei fiang ṭhih lo. Chin ramkulh Mindat peng sungah hin a liamcia March ni 28 sun khalah ling hninnak tenau ṭum hnih a suak. Vanṭhat thlak zetin tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu, tualsung mipi umnak inn siatmi tivek cu a um lo, tiah Mindat peng sungih um tualsung mi pakhat in a sim. Myanmar ram sungah a rapthlak zetmi ling hninnak a suah hnuah March ni 30 zanlam nai 1 khalah ling hninnak ṭum 169 a suak, tiah Thailand ram ih nikhua tahnak zungpi lam cun an phuang. YMA in raltlan pawl hnenah ralrinnak an pe. India ram, Mizoram kulh Khawzawl khuapi Dinthar veng sungih um beunak hawl ih raltlantu pawl dinhmun in buainak tuah in a ṭha lomi thuthang nan suah a si ahcun nan umnak veng sungah nan um thei nawn lo ding a si, tiah Mizo mino pawl kom YMA kumpuan committee pawl cun raltlan pawl hnenah ralrinnak an pe. A liamcia March ni 29 sun ah Khawzawl khuapi Dinthar veng sungah Mizo mino pawl kom YMA kumpuan committee pawl cun amai umnak hmun le ram sungih um phunhnam dang le ramdang raltlantu pawl hnenah zinzoinak an tuah, tiah Mizoram sungih hrambunmi bengvarnak thuthang cun an sim. Tuvek ih zinzoinak an tuahmi hi a hleice in Myanmar ram sung ihsin a hong tlantu le beunak hawl ih raltlantu pawl hmincazin zaten an la thluh ih raltlantu pawl ih umnak khua le ram, khuasung pawl ah hnaihnoknak le buainak a suak theimi hnaṭuan an tuah ti ih thuthang a suah pang a si ahcun nan umnak veng sung ihsin kan lo dawi ding ih nan umnak ah nan um thei nawn lo ding. A dang hmunram Khawzawl khuapi Dinthar veng sungih um beunak hawl ih raltlantu pawl khal a pehpar awtu ṭuanvo neitu pawl ih thusuahnak an tuahmi umhmun ṭhawn theinak lehmat nan kentel lo a si ahcun inn sang in nan um thei lo ding. Inn neitu pawl khal umhmun ṭhawn theinak lehmat a nei lotu pawl cu nan inn sangter lo dingin theihternak kan lo nei duh a si, tiah Mizo mino pawl kom YMA kumpuan committee pawl cun theihternak an nei. Tui dinhmun ah Khawzawl, Dinthar veng sungah beunak hawl ih raltlantu minung 15 le beunak hawl ih raltlantu a si lomi Myanmar rammi le sa minung panga an um. Chin ramkulh thawn a nai aw zet ih a ummi Mizo ramkulh tla cu Myanmar ram sungih buainak le davawknak, ramsung ral a thawh hnuah Chin miphun mi le sa minung tampi pawl ih an raltlannak le beunak an hawlnak hmunram a si. A thawk pek ahcun hmunram um a cozah, biaknak lam le hmun tinkim ih um pawl kom dangdang pawl khal in minung nunnak ruat in bawmsannak an pe ṭheu nain raltlannak tikcu le caan a rei vekin beunak hawl ih raltlantu le hmunram um tualsung mipi karlak ah ṭongkam el awknak le hmuh tlang dan bang awk lonak pawl a suak vivo, tiah raltlantu pawl hnenih bawmnak petu sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A hleice in India ram, Mizoram kulh sungah Myanmar ram ihsin bing rang, thitha phurternak si ṭha lo le dan ih sian lomi thilri tampi an tolh lut. Tuvekin thil ṭha lo rit theih si an tolh lutnak hi beunak hawl ih raltlantu pawl an thlen hnuah a tam sinsin. Hi rit theih si an tolh lut ṭheumi ah hin beunak hawl ih raltlantu pawl khal in an hnamhnawih thlang a si, tiah hmunram um pawl kom sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Cuih tlunah beunak hawl ih raltlantu pawl cun India rammi le sa pawl ih neih theimi Aadhaar card le thil dangdang khal dan siannak zianghman um lo, lamzin a phunphun hmangin an tuah ih duhtawk in an cangvai. Hi pawl khal nasa zetin zinzoinak tuah dingah a cozah pawl hnenah hmunram um ṭuanvo neitu pawl in thuhla an theh lut. Cuvekin India ram, Mizoram kulh Champhai District, Farkawn khuasung khalah beunak hawl ih raltlantu pawl in dawr tuah lo dingah le dawr tuahtu pawl khal May ni 31 sun khi caan netabik ah retin dawr nan khar thluh ding tiah Farkawn khuasung ih ukhruaitu pawlkom le hmun tinkim ih pawlkom pawl in thusuahnak tuah in raltlantu pawl hnenah ralrinnak an pe. Ralhrang in leitlun thuthang latu pawl an kham. Myanmar ram sungah tualsung mipi minung 2,000 tlun thihnak le minung tampi inn cim ih an nen ngahmi linghninnak thu thawn pehpar aw in leitlun ih thuthang latu pawl in thuthang diktak la thei dingin Myanmar ram sungah ra in thuthang la ding ih an dilmi cu ralhrang council pawl in March ni 30 sun ah an el ta riai. Ralhrang council sung ih thuphuangtu Ralbawi Zaw Min Htun cun thazaang 7.7 tluk rori a rapthlak zetmi linghninnak ruangah sunzatlaknak pittawp kan tonmi linghninnak thu pawl cu leitlun ih thuthang latu pawl in Myanmar ram sungah ra in thuthang ra la dingah in dil. Asinain kannih lam cun kan rak cohlang lo. Ziang ruangah kan cohlang lo timi cu tufang kan dinhmun zoh tikah in ding tithiang, electric meisa le riahnak ding hotel pawl an um lo ruangah leilung tlun ih thuthang latu pawl kan rak cohlan lonak a si. Leilung tlun ih thuthang latu pawl Myanmar ram sung ih an rat a si ahcun an luhsuahnak ding, an umnak ding, an suahvahnak ding, an riahnak ding, an umnak ding, an fehnak ding pawl hrang zianghmanh a remcang thei lo. Hi pawl hi kan zaten kan theih cia thluhmi a si ko, tiah ralhrang council thuphuangtu Ralbawi Zaw Min Htun in a sim. Myanmar ralhrang council pawl ih thusuahnak an tuahmi thu ah leitlun thuthang latu pakhat cun raldonak le buainak, kiangkap harsatnak lakah thuthang la in a phuang suak ṭheutu thuthang latu pawl cu Myanmar ralhrang council pawl in in hon sak. Lamzin a phunphun hmang ih puhmawhnak an hawlmi hi kannih lam cun kan thei thiam lo. Kannih leitlun thuthang latu pawl cun ralhrang council pawl ih an tarlangmi cu ziangah kan siar lo. Hi hnak ih harsatnak kan tonmi khal a tam. Cucingin hmun tinkim ah thuthang kan la. Kannih cun a tak ram rori a cangmi leitlun mipi pawl kan theihter duh ruangah a si. Myanmar ram sungah rapthlak tukin ling a hnin ih ni hnih sung, nazi 48 a reimi March ni 30 sun ah Myanmar ram sung ih um mithi le hriamhma ngahtu khal an pung vivo thei ih Mandalay ramṭhen, Naypyidaw le Bago ramṭhen lamah linghninnak tenau khal a suak rero lai, tiah leitlun thuthang latu pakhat cun a sim. Bomnak ru lo dingah KNU in leitlun ram pawl hnenah zinzoinak tuah an fial. Myanmar ram sung ih linghninnak ruangah leitlun ram tin pawl ih an bommi ralhrang council pawl ih an ruksak lonak dingah a naivai bikin zohhliahnak nei dingah leitlun ram tin hnenah KNU cun forhfialnak an nei. KNU lam cun tualsung mipi harsatnak tongtu pawl hnenah minung nunnak ruat ih bomsannak an pekmi parah ralhrang council pawl in caan ṭha ah la in an ruk lonak dingah leitlun rampi pawl in a naivai bikin zohsak hram uh law, ralhrang council pawl cun a liamcia 2008 kum Myanmar ram sung ih Nargis thlisia ruangah harsatnak tongtu mipi pawl hnenah leitlun ram tin pawl ih an bommi cu anmah ih sumpai leilawnnak hrang ih an hmanmi khal a tak ram rori in hmuh thei dingin a um. Tu khalah Myanmar ram sung ih linghninnak ruangah leitlun ram tin pawl in harsatnak tongtu pawl hrangah tamzet bomsannak an pe. Hi pawl kha ralhrang council pawl ih an ruk lonak dingah nasa zetin in hliakhlaipi hram uh. Kannih KNU lam khal in linghninnak ruangih harsatnak tongtu tualsung mipi an sunralmi an nunnak le an neihsiah an harnak pawl cu thinlung takin kan tuarpi zet. Linghninnak ruangih harsatnak tongtu mipi pawl hrangih bomnak petu leitlun ram tin ih acozah, pawlkom dangdang le Myanmar ram sung ihsin bomnak petu mibulpak le pawlkom hnenah lungawi thu kan sim duh. Cuih tlunah linghninnak ruangih harsatnak tongtu pawl hi ralhrang council ukbetnak hmunram sungih a umtu an um vekin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl ih ukbetnak hmunram sungih umtu khal an um ve. Leitlun ram dinhmun in harsatnak tongtu pawl hnen ih bomnak nan pek tikah ralhrang council pawl hnenah pe cih mai hlah uh. Ralhrang council pawl cun harnak tongtu pawl hnenah si loin, anmai hlawknak ah an hmang thluh ding. Nanmah rori in harsatnak tongtu kut sungah a si lo hmanah rin ummi pawlkom hnenah pe sawn uh. A thupi zetmi pakhat cu minung nunnak ruat ih bomsannak petu pawl in ralhrang council pawl in anmai hlawknak ih an hman lonak dingah hi bomnak pawl cu ralhrang hnenah pe cih mai hlah uh. Ṭuanvo laksaktu pawl kom an um. Cumi pawl hnen ih nan pek a si le nan bommi pawl khal a ṭangkai zet ding. A pahnihnak cu a tak ram ih harsatnak tongtu pawl hnen ih bomnak a thlen theinak dingah cun nan pekmi pawl cu leitlun mipi pawl ih hmuh hngan rori a nan tuah a ṭul. Curuangah monitoring mechanism ti ih kawhmi ziangtik lai caan khalah a naivai bik ih hliakhlaitu nan ret a ṭul. Kan sim duh bikmi cu nan bommi pawl in nan bomnak an ngah ngaingai maw ti hi a si. Myanmar ram sungih a rapthlak zetmi thlisia a rat hran lai ah hi vek a um lo. Ralhrang kut sungih bomnak pek thluh a si tikah cuih bomnak pawl cu harsatnak tongtu pawl in an ngah lo. Anmah ralhrang council hlawknak le sumpai le luannak ah an hmang thluh. Hi pawl zoh tikah a dik lomi le ningzak umza ngaingai a si. Hi pawl hin rampi khal nasa tukin a siatsuahter thei. Curuangah bomnak nan pekmi ralhrang pawl hi nan pek cih lo ding a thupi tuk. Bomnak a ṭul zetmi, a tak ram ih bomnak a ṭultu pawl in bomnak an ngah lo a si ahcun cuih bomnak cu a lak men a si thei. Netabik pakhat cu hi bomnak pawl hi a cozah hnen ihsin a rami an si ko. Thungai ih kan sim a si ahcun hi bomnak pawl hi a cozah pawl in tualsung mipi pawl hnen ihsin siah an lakmi sungta hlir a si. Curuangah hi bomnak pawl hi a tak ram rori harnak tongtu pawl ih an ngah tengteng a ṭul. Leitlun ramtin pawl in himi hi in zingzoipi in hmalaknak in neihpi dingah nasa zetin forhfialnak kan lo nei duh ngaingai a si, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Donald Trump in Iran le Russia ralrinnak a pe. America President Donald Trump cun Iran a cozah pawl in thusuahnak kan tuahmi le nuclear ralthuampi thu ih rualremnak an tuah duh cuang lo a si ahcun ralkahnak vanzam thawn bom kan thlak ding ih a ṭul ahcun doawknak kan fehpi ding a si, tiah NBC thuthang hrampi sirhsan in leitlun media pawl in an tarlang. America President Donald Trump cun a rei hlanah Russia President Putin thawn phone in biakawknak kan nei ding ih Russia President Putin dinhmun in Ukraine ram sungah thisen luannak, ram hnih karlak ih doawknak le kahcolhnak thu ih lungkimnak a duh lo a si ahcun Russia ram sung ihsin a rami yinam hmuahhmuah parah a rapthlak bikin siah kan la ding ih an ram sung ih sumpai le luannak tuahtu pawl cet lo ding tiangin hmalaknak kan nei ding a si, tiah America President Donald Trump cun nasa zetin Russia hnenah ralrinnak a pe. Hi thu ah Iran rampi pawl cun thusan letnak an tuah. Nuclear ralthuampi thawn pehpar aw in America rampi pawl ih mi an nornak le mi an hronak pawl ruangah America rampi hmaiah kan kun men lo ding. America rampi pawl in puarthau zetin kan Iran rampi an do a si ahcun kannih khal in kan sang let cih ding. Cumi hrang khalah ziangtinkim timtuah cian kan um zo a si, tiah Iran ram lawng ralbawi pakhat cun a sim. Iran lawng ralkap Chief of Staff Alireza Tangsiri cun America President Donald Trump ih thusuahnak a tuahmi le ralrinnak in pekmi pawl cu kan ngaihsak paih lo vekin nasa zetin kan zingzoi paih lo. Asinain Iran ram par ih ṭongkam sia a hmanmi pawl cu kan thei thluh. Tufangah America rampi pawl ih cangvaihnak kan thlir rero ih kan ram par ih hmalaknak pakhatkhat an neih a si ahcun kannih khal kan ralring cia. Ral do ding khal in tim kan tuah thluh zo. Khuitawk hmun le ram, khuitawk khal ih kan ral an um hmanah cu pawl kah theinak ralthuampi kan nei. Thungai ih doawknak a suah a si ahcun a sosang zet ding a si, tiah a sim. Hi vek ih thubuai a suah vivonak hi a liamcia March ni 7 sun ah khan America President Donald Trump in nuclear ralthuampi thu ah rualremnak thar tuah dingah Iran ram sungih thuneihnak sang bik neitu Ali Khamenei hnen ih ca a kuat ruangah a si, tiah Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.